24 лагьай тарс. Сажда аятар ва шукур сажда. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Альгьамдулиллагь, Булугъ аль-Марамда агакьнава чун саждадин аятрив. ЧӀехи сагьаба тир Амр ибн аль-Ас, Аллагь адалай рази хьурай, ада лагьайвал, Абу Давуда масабуру риваятнава, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдилай атанвай хабарда лугьузва: Къуръанда 15 чка ава, гьа аятрал атайла сунна я сажда авун. Ади сажда я, яни гьа капӀунин хьтин сажда я. Са сефер пел чилиз яна, سبحان ربي الأعلى пуд сефер лагьана, ва яки са сефер, гьич тахьай, ва хкаж хьун. Им я сунна. Ва гьамд хьуй Аллагьдиз, вири Къуръанра, яни заводдай акъуддайла ишараяр эцигнава гьазур. 15 чкада Къуръанда гьазур эцигнава. Ва чна лагьайвал сунна я, ва адан далилар къведа. Ва, إن شاء الله, Булугъ аль-Марам ктабда бязи чкаяр къалурнава, гьадисар атанва. Ва сунна я и аятрал атайла капӀунал, капӀуна аваз хьайитӀани, капӀуна авачиз хьайитӀани. Яни капӀунал кӀелдай вахтунда гьа саждадин аятрал атайла, рукуъдиз фин тавуна, сразу саждадиз фена, са кьил, яни са сефер пел чилиз эцигна سبحان ربي الأعلى, са сефер ва яки пуд сефер лагьана, къарагъ хъувуна капӀ давамарзава. Ва капӀуна авачиз хьайитӀа, сунна я мадни, хуралай кӀелиз хьайитӀани, ктабдай кӀелиз хьайитӀани, гьа аятрал атайла сажда авун. Ва алимри хилаф авунва, гьадаз капӀуна авачиз саждадин аятрал атайла, месела, хуралай кӀелиз хьайитӀа Къуръан, гьа аятрал атайла сажда ийидайла дастамаз хьана кӀанзавани, кӀанзавачни. والله أعلم, яни игьтият, дастамаз хьун хъсан я, жумгьурди лагьайвал, кьуд мазгьабди. Ва имам Бухариди, رحمه الله, ихьтин риваят ийизва: Абдуллагь ибн Умара, сагьаби, алим сагьаби, Аллагь адалай рази хьурай, дастамаз гвачиз сажда авуна лугьузва. Ва чна кӀелзава гила гьадисар къалурнавай, яни вири, яни гьа 15 чкада къалурнавай гьадисар вири авач и ктабда. Бязибур къалурнава. Имам Муслима риваятнавай гьадис я, жи сад лагьай гьадис, 339 лагьай гьадис. Абу Гьурайради, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва хьи, чпи Пайгъамбардихъ галаз, صلى الله عليه وسلم, إذا السماء انشقت ва Алакъ сура. И кьве сурада лугьузва сажда авур тир. إذا السماء انشقت ва Алакъ сура. اقرأ باسم ربك الذي خلق. 340 лагьай гьадис, Абдуллагь ибн Аббаса лугьузва хьи, Аллагь адалай рази хьурай, имам Бухариди риваятнавай гьадис я, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди сажда ийидайла вичиз акуналда Сад сурада. 341 ва кьвед лагьай гьадисра санал лугьузва хьи, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди Наджм сурада сажда авуна. Имам Бухариди риваятнава. Ва кьвед лагьай гьадис лугьузва хьи, Зейд ибн Сабит лугьудай сагьабади Наджм сурада сажда авуначир. Яни а сурада сажда авазва. Амма са чӀавуз авунва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, са чӀавуз авунвач. Яни важиб туш лагьай чӀал я. АвуртӀа саваб я, тавуртӀа гунагь авач лагьай чӀал я. Гьадис имам Бухари ва Муслима риваятнава. Ва 343 лагьай ва кьуд лагьай гьадисрани лугьузва хьи, Гьаж сурадани кьве чкадал сажда ава. 345 лагьай гьадис Абдуллагь ибн Умара, ва адан буба Умара, رضي الله عنه, жумадин юкъуз минбардал лагьаналда: يا أيها الناس إنا نمر بالسجود، فمن سجد فقد أصاب ومن لم يسجد فلا إثم عليه. Эй инсанар, яни мискӀинда жумадин юкъуз минбардал лугьузва: чна сажда авай аятар кӀелзава. Ни сажда авуртӀа, саваб ава гьадаз, ни сажда тавуртӀа, гунагь авач. Имам Бухариди риваятзава. Ва إن الله تعالى لم يفرض السجود إلا أن نشاء. Имам Малик Муватта ктабда лугьузва хьи, яни Аллагь Таалади чаз фарз авунвач и сажда. Яни жумгьурди, Малик, Шафии, Агьмад, абурулай атанва, сажда авун, яни и аятрал атайла, важиб туш, сунна я. 346 лагьай гьадис. Абдуллагь ибн Умара лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди чаз Къуръан кӀелдай тир. Саждадин аятар атайла, الله أكبر лагьана сажда ийидай тир ва чнани гьадахъ галаз сажда ийидай тир. Яни и гьадисда къалурзава хьи, саждадиз фидайла الله أكبر лагьана физва. Ва жумгьурди лугьузва хьи, саждадиз фидайлани الله أكبر лугьузва ва саждада хкаж хьайилани. Ва гьелбетда, имам яз хьайила, ва саждадиз фидайла хабар хьана кӀанзава, الله أكبر лагьана физва, хкаж хьайилани الله أكبر лагьана кӀанзава. Ва гьакӀани, яни имам саждадиз фейила, гьелбетда, кьулухъ галайбурун муьтӀуьгъ я, саждадиз физвайди. Им купӀунал. КупӀунал алачиз хьайитӀани, Къуръан кӀелдайла сад саждадиз феназ хьуй, идаз ван къвезваз хьайитӀа, сунна я гьамани патав гвай инсанарни саждадиз фин. Амма фин тавуртӀа мад чна лугьузва хьи, гунагь авай туш. Бухари ва Муслимди риваятзава, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди Къуръан кӀелдайла, сажда авурла, чнани гьадахъ галаз сажда ийидай тир. Ва гьакӀани далил авач, гьадисра атанвай туш, гъилер хкаждайла, الله أكبر лагьана фидайла, гъилер хкажун, ва я хкаж жедайла саждада. Ва и сажда, Къуръан аятдин сажда, гьатта капӀ ийиз къадагъа авунвай вахтарани жезвайди. Вучиз лагьайтӀа им капӀ туш, им гьакӀа сажда я. Ва гьакӀни чна лагьанай, саждада гьам купӀунал вуч лугьузватӀа, гьам лугьуз жеда, дуьа жеда. Яни سبحان ربي الأعلى са сефер, пуд сефер. Ва гьакӀни бязи риваятра атанва, ихьтин гафар лагьайтӀани жеда: سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته ва маса бязи риваятра атанвай. والله أعلم. 347 лагьай, муьжуьд лагьай ва кӀуьд лагьай гьадисар ина шукур сажда къалурзава. Сунна я, са шад хабар атайла, Аллагь Тааладиз шукур яз сажда авун. Яни سبحان ربي الأعلى лугьун саждада. Ва والله أعلم, яни дастамаз хьун шарт туш. Ина гьадисар ва имам Агьмад, Насаи ва риваятнава: كان إذا جاءه أمر يسره خر ساجدا لله. Шад хабар атайла Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди Аллагьдиз сажда ийидай тир гьасят. Имам Агьмад риваятнава гьадисда, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди яргъи сажда авуна, хабар кьурла, лагьана: Жибраил малаик атана заз, шад хабар ганай, ва за Аллагь Тааладиз шукур яз сажда авур тир. Ва гьакӀни имам Байгьакъиди риваятнавай гьадисда Али رضي الله عنه Йемендиз ракъурайла, ана чар хтана Йемендай Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم Алидин патай, Йемен агьлийри дин кьабулнава лагьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз хвеши хьана, шукур сажда авуна Аллагьдиз. Са шакни авач, Аллагь Тааладин ниметар пара я, йиф-югъ, яни чун ниметрин къене авайди я. Эгер гьисабназ хьуй, яни абур гьисабна кьилиз акъудиз жедач, яни гьакьван Аллагь Тааладин ниметрин къене ава чун. Ина ихтилат цӀийи хьайила, шад хабарар атайла, гьа чӀавуз, общий умметдин ва я жуван хас. ГьикӀ Кааб ибн Малик лугьудай сагьаби, Аллагьдилай рази хьурай, шад хабар атайла, вичин тавба кьабулнава лагьана. Адан къиса машгьурди я. Аллагь Тааладиз шукур яз сажда авур тир. Ва имни сунна я. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Са шейни рикӀелай алудмир, имни пара инсанрин рикӀелай фенвай, амал тийизвай сунна я, им цӀийи хъувуна кӀанда, إن شاء الله.